Ọmọ Urhobo does not give up easily. Gba kerhọ rẹ ọna. Jokpo, jokpo, e, urhe ghwure eweri o, jokpo. Jokpo, jokpo, e, urhe ghwure eweri o, jokpo, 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 e, urhe ghwure eweri o, jokpo. He say, here it escapes, here it goes. Say, even though the tree is slippery, the monkey still escapes. Still goes out the same. Ọ vrẹ na, I know. Ukpe na ọ ghwa to phihọ na, emu ibuebu vẹ eware ra vwẹ guọnọ ruẹ. Ọke te ọke ọvo na vwọ họhọ nẹ, ko emu ọvo ihwe vwẹ akpọ na. A kpawọ vrẹ, ghwa ya, a kpawọ vrẹ. Ẹro mrẹ na, wọ kpawọ vrẹ-ẹ. Jokpo, jokpo.